Ам зи эсил, зи дерин тарих, зи зигьин ва фикир, зи нефес ва руьгь. Аллагьди гайи мидаим хийир-дуьа, пак нямет са аманат я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Ша чна лезги чӀалай чирвилер артухарунин передача башламишин. Къенин передачада чна вахт гаф веревирд ийида ва адан мана-метлеб ачухарда. Вахт гаф чавай пуд патал пайиз жеда. Сад лагьайди, тӀебиатдихъ галаз уьмуьр идара жезвай гьакъикъат. Кьвед лагьайди, мензилралди, декьикьайралди, йисаралди, варцаралди, йикъаралди алцумзавай яргъивал. Пуд лагьайди, грамматикадин жигьетдай глаголдин категорийрикай сад. Хабар гунин наклонениедиз жуьреба-жуьре глаголдин вахтар ава: алатай вахт, къвезмай вахт, гилан вахт, фад алатай вахт ва масабур. Глаголди къалурзавай кар, яни а гьерекат, рахазвай легьзеда, я гьадалай вилик, я гьадалай гуьгъуьник лугьузвайла. Вахт ва чӀав гафунихъ умуми мана ава. Вяде гафуни ийизвай кӀвалах варцаралди, йисаралди жезвайди къалурзава. ЧӀав гаф чна кьериз ишлемишзава, амма анжах поэзияда гьалтзава. Исятда чна вахт гаф падежризни дегишарда. Асул падеж: вуч, вахт. Актив падеж: куь, вахтуни. Талукьвилин падеж: куьн, вахтунин. Гунугин падеж: квез, вахтуниз. Секинвилин сад лагьай падеж: кве, вахтуна. Кьвед лагьай падеж: квел, вахтунал. Пуд лагьай падеж: квев, вахтунив. Кьуд лагьай падеж: квехъ, вахтунихъ. Вад лагьай падеж: квек, вахтуник. Къакъатунин сад лагьай падеж: квяй, вахтунай. Кьвед лагьай падеж: квелай, вахтунилай. Пуд лагьай падеж: квевай, вахтунивай. Кьуд лагьай падеж: квехъай, вахтунихъай. Вад лагьай падеж: квекай, вахтуникай. Арачивилин сад лагьай падеж: квелди, вахтуналди. Кьвед лагьай падеж: квевди, вахтунивди. Пуд лагьай падеж: квехъди, вахтунихъди. Кьуд лагьай падеж: квекди, вахтуникди. Вахт гаф кваз чна ибараярни туькӀуьрин: къвезмай вахт, хъсан вахт, аял вахт, йифен вахт ва гьакӀ масабур. Гила чна вахт гаф кваз са дерин мана авай предложенини туькӀуьрда. Вахт гаф кваз чна дерин мана авай са предложенини туькӀуьрда. Дугъриданни, виридалайни къуватлуди, виридалайни камаллуди, виридалайни гужлуди, маса къачуз тежедайди, гаф акат тийидайди, инсафсузди, дегиш тежедайди вахт я. Чаз им аялриз мисал хьиз гайитӀани жеда. ГьакӀни синоним гафар кваз чавай предложенияр туькӀуьрайтӀани жеда. Заманаяр къвез алатна, рикӀел хквезва жуван аял чӀав. Им Азиз Алеман «Тама» эсерда гьалтзавай предложение я. Гатфарин бере тир. Къе чун чи передачада ихьтин са мисалдал акъвазда: турунин хер сагъ жеда, мецин хер — ваъ. И мисалдиз дерин мана ава. Инсандин гъиле гаф гзаф къуват авай яракь я. Гьар инсанди вичин сивяй акъудзавай гаф фикир авуна ва гьикӀ лагьана кӀандатӀа, фикирна акъудна кӀанда. Гаф гьа са вахтунда дарманни я, умудни. Са гафуналди инсандин рикӀ тӀарни жеда, шадни ийиз. Бубайри лугьудай мисал дуьз я. Гаф гимиш я, кисун къизил. Анжах са инсандин гъиле ава гаф гьикӀ ишлемишзаватӀа, хъсанвилихъ ва я писвилихъ. Чавай и мисалдиз ухшар са маса мисал гъайитӀани жеда. Фагьум тавуна акъудай гафуни рикӀ тӀарарда. Гафар гьакӀан сесер туш, абур сад-садав гилигайла, гзаф мана авай. Гафар гьакӀан сесер туш, абур сад-садав гилигайла, гзаф еке мана жеда. ЧӀуру мез садан сивени тахьурай. Квез ван къведай гафар анжах рикӀ шадардайбур хьуй. Къе чун Алихан тӀварунал акъвазда. Алихан тӀвар гзафбуру чпин чӀаларай къачуна лугьуда. Мусурманри им чпин тӀвар я лугьуда. Осетинри чпин тӀвар я лугьуда. Алихан тӀвар кьве тӀварцӀикай ибарат хьанва: Али ва Хан. Али тӀвар чаз кьакьан, игит, кьегьал я лагьана гъавурда тваз жезва. Хан чаз има са шумуд тухум сад-садав мукьва авур касдиз лагьайтӀани жеда. Алатай девирда хан лугьудачир, кан лугьудай. Сесер къвердавай дегиш хьана, к сес алатна ва х гилиг хьана. Али Хан. Аллагьдин аслан я лагьана чун гъавурда акьазва. Садбуру Аллагьдин аслан я лагьана лезги чӀала таржума ийизва. Муькуьдбуру чӀехи хан я лагьана. И тӀвар алай инсанар гзаф регьимлубур жеда лугьуда. Гьар вахтуниз чпин къилихарни хас я. Чими вахтунда хьайи Алихан тӀвар алай аялар, гатфаризни, гатузни, ибур гзаф секин, гьахъ патал алай инсанар яз гьисабда. Зулуз ва хъуьтӀуьз хьайи аялар философиядин рекьяй агалкьунар авайбур жеда. Абуру чпи гзаф яб акалда, анжах тӀимил рахада. Алихан тӀвар алай аялриз хъсан къилихарни ава ва пис къилихарни. Пис къилихар лагьайла, ажуз къилихар. Хъсан къилихрик акатзава гужлу, къуватлу, зарб квай, ихтибарлу, вири патарихъай чирвилер авай. Ажуз къилихрик: девикарвилин, яни гзаф кикӀиз кӀандай, садлагьана вичи-вичикай хкатдай, кефсузвал, къене авай са затӀни къене тун тавуна винел акъуддай ва гьа ихьтин маса къилихар. Икьван дерин фикир авай тӀвар чи халкьдин арадани гзафбурал ала. Месела яз къачун, тӀвар-ван авай актёр, ашукь Алихан. Алиханов Алихан Алиханович, им чи гьукуматдин, Дагъустандинни ва Россиядин чӀехи пагьливан я. Зангиев Алихан Ибрагимович, актёр, шаир. Алихан Баматов, им чи Дагъустандин ашукь я. Алихан Букейханов, им къазахрин журналистни я ва чӀехи политикни. Алихан Чокин, медицинадин рекьяй профессор. ГьакӀни Алихан тӀвар гзаф шегьерра куьчейрални ала. Хъсан лагьана чи бубайри: чӀал чи халкьдин девлет я. ЧӀал хуьдайбурни ава чахъ ва чӀал рикӀелай алуддайбурни. 10-15 йис шегьерра хьайила, са бязибуру чи лезги чӀал рикӀелай алудзава. За интернетдай статьяяр лезги чӀалакай жагъурдайла, са ихьтин ихтилатдал акъваз хьана. И кӀвалах Москвада хьайи кӀвалах я. Зунни зи хтул ял ядай паркуна къекъвезвай. Чи гуьгъуьна аваз са яш хьанвай итимни къекъвезвай. Чаз ам акурла акъваз хьана. А яшлу инсан чи патав атана ва чаз икӀ лагьана: Куьне фикир ийимир, зун чӀуру фикирдалди куь гуьгъуьна къекъвезвайди. Заз баде лугьуз гъил кьуна къекъвезвай аял акурла, адан ширин мез акурла, яб акализ кӀан хьана къекъвезвайди тир. Зи кӀвалени заз хтулар ава, амма абуруз завай лезги чӀал чириз хьанач. Зи кӀвале зун мугьман хьиз ава. Гьа икӀ нагъв вилиз хъиткьина, и яшлу итимди агъуз хьана, аялдин пелез темен гана. А вахт алатна, чан стха, гими фена, лагьана дишегьлиди. Гьа ихьтин дуьшуьшар чал чи уьмуьрдани гзаф гьалтзава. ЧӀалан михьивал хуьн. Чав чи диде-бубайри ам гьи къайдада агакьарнаватӀа, гьа икӀ чна генани ам хъсанарна, михьивална чи къвезмай несилрив агакьарна кӀанда. Дувулар галачир тар экъечӀ тийидайвал, гьа икӀ чи аялризни тамам гужлу дувулар, халкьдин чӀал, культура, адетар, тарих герек я. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава. Квез чухсагъул яб акалунай. Сагърай.